Tookiyaa Gubun. Katemoon uumiyee shuuraarooch maccoo geddi beeti ibaariyee hinnoo kupphita dabboo qaammoo tunoon Xallee Dubbiyee Katemee Uumiyoona Konistiraakshinee Kooree Kexo architam. Dubbiyoocha kottet koorideree uumiyee gawaato gaabe daqqooch beemo malletete dakkobeta. Katemoon uumiyoona beech maccooch mashaamtoona maccacikito tuniyee shuuno gude daggooch beet ubbee koceena'och kupphe hinnoona gawaatebeta. Xallee Dubbiyee Katemee Uumiyoona Konistiraakshinee Kooree Kech Hulleeno ebi gawaato dubbiyooch koonjo ima shuunee beetoo tunoon gettitoona. Woddi katemoon uumiyooch showe xiqqoona kottet koorideree uumiyee shuunoona yaw. Showe xiqqoona shuunee be waa'ina no kateme daqqoona yaw, weyino dubbiyee daqqoona woddi katemooch kotooch yaw kateme beechina'ona gogee xoobo gedda'a. Xoobe daqqoona yaw beeti qiheena'on giddiyoona shuuniyem shuunee shaaheena'on giddiyoona wotta koorideroo amooch bi gaacci beto gata amooche tiya koorideree uumiyee shuunee inisheetivo showe xiqqoona gujjiraanona bi dito gaata ebaroon yaw gibenikke woye digenikke xoobo geddaanona no kateme beecho digene ebiyana ebi digene yechiyoon gedda'a. Mashaamo ubboche ubbo immi kaattoona beecho mashaami biyana mashaame xooboon gedda'a. Shuuniyem shuunee sheqqe yameena'on giddiya aana aroona mashaama'a. Shuuna no geetinnoone beeto. Shuuna no geemmona wond tagettitoommon xoobo no geddato gub barbare komiteena'on kociyoona. Ikkino koorideree uumiyee komite, aabi komito beete woye waanne inde komito beete. Ebiyo dubbiyee inde qeejechonana yaabe beetone. Wotta aleellooch tekinike komito gatana shuuniya riyechina'on ikkochiti tekinike komito beete, aro wotta taanniye bi kice beeto, taa kicecho taane. Eboshin kociyoona disiplinona gaawe shuriyoona bi shuuniyemmooch, hamaarabo be taachemmooch, girecho gaanecho barbare kaattoona bariye shuuno be taachemmooch, dambe kindit standard xephoona shuuno bi gawaatiyemmooch koonjo imma'a. Barbare shuune yaabeena'on shuune kaatteena'on imma'a noona are kaattoona kindi gatana komitoona shuune beet shuunoone beeto. Kooree Kech Hulleeno dakkona eb shuunooch geebe gura maccowana amshaahe qayeno tiyaano tunoono shalgichitoona. Amomi echeena'on tijjano, amomi irteena'on tijjano. Waa beet ricco taachone, waa beet uumiyo noochone woye kateme ricco no qaawe, no katemo uumo qaawe hii beet shalligoon tijjona gamine imirkim shalligeena'on tijji beena beecho bi gaannoon amaal irtaalloon amaal echaalloon bi tijjitinnoone beeto. Ebi tijjiti xaa'ooch wotta amo halliyaye, amo halliyo qabbaye woye amo halliyo bi qaawihe heem shalligeena'o toommooch gamine shalligoon ihaati toommooch arooba tijjane no yibbaatet kaattoone beeto. Ebi tijjoba tuniyaan beeta tijjiti ina ikkino beecho bi kexoon maccech ikki ina barbare qaxareena'ono woye barbaro immona yaw gette beet qaxareena'o beet shaahona ebi afchomon barbare ikke beecho baro qabbaya, bare beecho baro qabbayemmo tuniyan beetina shaahe qaxareena'ona standardono kooset qaxaro beet no archim qaxare shaaheena'ona bi qabbayemmooch digeno yechano no kindito. Kateme daggooch beet macco bi aaphoon mitona ibaariyoona shuunee beetoo tunoono malletetona. Gishe betata 150che ti 200 bedda beddim beem kexina'o tune beba giixe kexina'o ti boonshi tinoone beeto. Wondi to shuguda jine toommon aro e beshe'i wotta 20che ti 30 bedda beet kontinere kexo ti hiite, 50che 60ch bedda beddim share kexina'o ti tete boonsh addo bine gata archiyan uxirena'o, barbare becheena'o ti boonshi ana and xaa'eena'on xallaye shuunono shuunetinoone beeto. Illa wond daggooch ta gettitoommon illa andi ebi tiit xaa'eena'on wochi uumiyooch beecho shichi bi qellono uumiyo qaawihe beetomon digeno yechi ana are illooch wotta illa koorideero shuuno hanaach hattet xaa'eena'on woye happet xaa'eena'on mulooche mulo uumiyo ba tuniyan beetena hamaarabona gaminona katemo dambane xeta shodde shi bedda kateme daggooch amomi shuuraro beeto kaata ciinni beetinoone beeto. Tiraafike haybooche asho woye beecho bi qelloon bi quyemmooch barbare gaacoona gaace immi beet barbare qiiceena'o woye barbare sha'e beet maaci gommon gaache sha'e beet asheena'o tune beba barbare gengerechina'o boonshi kaatton boonshi quyemmoocho deggi beetinnoone beeto. Aro beshe'ena yaw gommi geexxoon beddaana oogi ina sheeroon quyi gatana yaw wondi gette toommon yaw standardoone bi hireeto, ebi hireeto wotta gommoon gaach gommi qeppoon bari'i gata bi hireetinnoone beeto, ibeet moone tawaana beeto. Macco bi kitamtoon wooriyoche qoyona xallitinoona afkechito tuno qaawihe getona Geeshshi Dubbiye Gamiye Kooree Kexo shalgichitam. Dubbiyoocha Woraafe Iwe Beero xallet Itophiye immi shimboona kitamte xallaye shuuraarikkoon geddite dubbiye taate daniye moshoche danet haanoon Beeteleem Imir giddeemino. Geeshi dubbiye hilleeqe jechinoona gamiye gidech gatte koore kechi wulleeno doono Taakkele Alamaayi biriitoocha maccon kitaamite ayyere hinne shaddeyooch uushooch ebommono kitaamite xallittinoyich kuppee shuuno qaawihe itonem doono Taakkele daakkona. Xallittinoon qocotunit macco dubbiye dicoyich heenecho tunoon birichi dubbiyoyich xallittine toommoch kottet shuunon koonjoyemona kuppiyo qaawihe itonem. Ciinoch macacikkitona xallet kitaamitoon halloyich gogoona shuuno qaawihe it doono Taakkeli ebi kottet shuunon gawaatona kuppii dabbiyo qaawihe itonem. Geeshi dubbiye iiwe quye koore kechi wulleeno doono Abzinna Alamaayi booqoodoona dubbiyon macce beemoch mashaamito tuniyo taatona koonjo icheto tunemmona gaawe daacho koberiyoch maccona qoodiyech kuxina'ochi kuxiyani qoodiyo kuphita dabbiya bedde itonem. Guudon ciigem maccon hallona kitaamiton xalletona ciinoch macacikkimo tuniyoyich kitaamite beyechina'o ullittinona xallaye shuunon kuphiyona shuuno qaawimmo tunon getit doono Abzinnayi maccoch digene yechiyona shallige shadde toommoch shuuneya bedde itonem. Qaab bigime Itophiye macce woraafe iiwe beere waan waashe programe ibaarech doono Abborq Mindayna qaab bigime Itophiye macce woraafe iiwe beere kitaamite iiwe quye programe ibaarech doono Aganno Alaanchina yaate sanedo boono giddit gooroch kitaamite ayyere hinne duubo iiwo kitaamitoona ibaareyona ubbin miiximmo tunetoyich gogoona uusho qaawihe itetem. Ebi xooboch Geeshi dubbiye hilleeqe jechinona gamiye gidech koore kechi wulleeno doono Taakkele Alamaayi, qaab bigime Itophiye woraafe iiwe beere shuune yungire ibaarechina'o, dubbiyona xugge yaabechina'o, Geeshi dubbiye iiwe quye koore kechi qoppechina'o, iiwe ekstenshinina'o ebommono iiwe aade wulleena'o danetetem. Nallefeena'ochi wuroona diggittinoon quyona shooye diggittinoona dicoyich boono wullittinoon kechem shijjeroon hallo qaawimmo tunoon Kaf gude genno nallefo gurmaashona ibaare mooshe yaabo arichitem. Yaabo Boongi ciicci gooroch daneebet ciicceebet maachena'ona nallefeena'och 14,500ye dambe gatiyoon kichim xallittinoon quye qiiceena'ona bulkoon immite. Hano Kaf gude taatilane mooshoche danetone Biruktaawit Birhaan giddem. Cici goroch danebeet nallefeena'och giibet degon nallefeena'o boono wuro quyebeeto tunon boono areemoch tunihe it genne Nigist cici goro nallefeena'och bi geddibeet dego gaawetone itone. Cici goroch danebeet 11 nallefeena'o boono ariyani gommona hukko hallito tunona boono doye goron boono shina tateyani xa'och boono beshiyo ayinikkimo tunetoch ubbe kechi asho hukke shuuno bi qellooye besheta nallefeena'och beemi hinne toommoch irton halleemo tunon ariyona hukke shuunoche meqqeqqo gedo qaawebeeto tunon shalligichitone. Kafi gude cici gore wulleno komander Waasiyun Shifari boqodona genno nallefo gurmashona ibaare mosho bi geddibeet degoch bogalleton giddichi koco bi waxxa'o battan diro bi tunetoch degena'o quyetinona michitina'o boono tuno qaygata worafo bajate degona kotteti gofo bito cigata ebiye baaretinona shuunon gawatiyo hakkemina'o tunon gettitone. Cici goroch waabet indeena'o hukkon boono hallito ariyono tuneba ariyanon bi tunetaana nallefeena'o boono ariyani gommona boono shina mashamani xa'och diccibeetina'o tunetoch kechi asheena'o ebomi gonde shuunoche boono qellon quyona boono shit bushisheena'on shimeeshona gaawet daqqoch shakkiyo boonoche qaawebeeto tunon shalligichitone. Cici gore genneena'ona nallefeena'ochi mooshe wulleno inspekter Waynishet Belachi boqodona ebiye af genneena'o diddarona kocona bare bare shuuneena'o shuunona gachechina'o tunebe yagitina'o boono tunetana andi goroch bare bare shuuneena'on shuunoch xaa'e xebbitino beeto tunetoch moosho beqqim kuxina'o ebin ciinni boono tachemoch echetone. Kafi gude genno nallefo gurmashona ibaare mooshe yaabe nallefeena'ochi diggittinona wure qoppechino tunet genne Worqinesh Wolde Sanbet nallefeena'o gudoch gawateebet wodde shuuneena'o beetina'o boono tunetana bekkeebet irteena'on tachona shuuneena'on gawateemina'o tuno gettitone. Ebi nallefeena'o yach shoyen keremina'o tunetoch moosho beqqim kuxina'o qaawibeet degona dabbon gedo boonoche qaawibeeto tunon biritone. Hukkon hallichi sheeroch giddeyani qayo aallo tunon ubbe indeena'o ariyona hukkoche xallo tunona boono bushisheena'o shimeeshona gaawe daqqoch boono shakkemoch shalligichitone. Gude daqqona gawateebet bercinon gibeneto tuniyoch ubbe kuxina'o waanjewona shuuno qaawihe gettetem. Daq daqqona bekkeebet gallame qeje irteena'on bari iibishona tatetona shittet gaacon kossayeena'och imoch koonjo ima shuuneebeemon Kaf gude oge nalle beero arichitem. Beero 2017 maara natti qachichona 9 ageneena'ochi gawate qoppon geddite. Fitsum Teshoomich daakko beet. Eberciin yaabo gidona biich ichet wurona guudoch danem kubbon ciinnim kuxina'ona ibaariyona quyo miixo shagaachemmoy tuniyom hukko shuunemmono boshe sheeroch giddiyona maaco ichemmoy tuniyona shaahena'o koonjoyemona shuuneebet yaabo tunon yaabe wulleno doono Gizacho Gabramedin biritone. Gutto maarawoche maari natoch beshet 9 ageneena'och 102 shaahe hukke koberon phira bosho gedona hukkon hallit 220 asheena'o toommoch yaa'o giddiyo hakkeyon biriit yaabechino ebi hukke koberona 178 hektaare shoye toommoch miixo shagono gettone. 2015 mari natoch 9 agene daggoch tuneba ebi af gedere be wat yaw no yabona guddito andiro giddeto getena giddebeti riporte shuriyena'o betete. Ebin timo tunimmona yaw gudditona andiro giddetona ubba kicena yaw no yaboch 17 መዋቅርoche ebi getto yaw dech bet 12 dubbiyena'ona giddet moyon cinnimona yaw kateme daqqochi wodde kallon shahona tokkeshet mo alletana. 12 dubbiyena'ocheni kica 102 koberone giddeto. 102 koberona wotta aron timo tunitena 220 yakketina'on yeshitenene puqetina'o getone. 102 kobere toommoch kicona 220 yakketina'o ubba 220 yakketina'on ya'o giddete, ya'o xaqqimona wotta kicona no yaboch giddetone ta cinna beto. 178 hektaare shooni allete geta ya'o no ambi giddeto. Ebin timo tuniyona yaw ebi beshe allet shahe gaanno bemo hakki. Ebiye beshe hektaare allet shahe gaanno bemo hakki. Wotta ebi anta gette ashe haddo besho allita sho bemo hakki. Ebiye beshe kobero bemo hakki. Gin no cinna beto amone, no yaboch gidde qeta, no yabona no qoppet riporto tunet qodoch ado ebin digenoch bi geddemoch. Timo tuniya ben yaw ebi giddet 102 koberochen 66 kobere toommoch macoche tegeton. Shahe toommoch bachuniyanon tate shoona shahe dachon yeshet hinnona tagget ashena'o bemon gettit wullena'o. Tunebani giddet tagge xeppona ichet macon toce bochona irto bemon Kafi Televizhinoch achachon. Bedayna wodde kalloni ibercin yabona tuneba gude kitamitona shahe uyona, gude qejona no qoppemona, ogen irega ogette beto amone, tagge giddiyocha irto allo. Maace ichiyoche irto allo. Gin taggo gidditena maaco dammiti cici goroche wotte kechi asho hammiqi shaho wotte gine beto giton. Yich bi dappit shahoch wotte ginoche yich bi bechiti bunon maci bet kattone beto, yich bechiti muzon kuxi mane beto, wotta dakki yich 1 hektaro gito tune gata, cici goroche kechi hammiqi 2, 3 hektaro dakki dappi shahon bi alli bet katton qoppet katto bet. Ebin timo tuniyona no ochini 9 agene qoppo no geddetona, wodde mashamoch no katto yechaqa no hammet mo bete. Ebina timo tuniyona and tagge qina xiyo batuneyano betena, nate ta shina otomoch, toce taggo giddiyo qa, የአፈጻጸም ክስ. Toce taggo giddiqin, ashina'osh sho bon duppe immona, menare shaho tatechi shoye bankoch bi kiciyemoch, konjo maqqa no shuna be shuno bete. Ebichen qoppano immona bonishi tiji bet ikkikke dabbe moch tati abediya qa no damet moyina betete. Aro amone bonish tiji beto, ebi ya'o giddiyoch irto allone. Gin tunebani cici woro beto Bongi katemochiye. Gin hokko alle beto, bari bare dubbiyo tune qoloch. Dubbiyoch ya'o no giddimona, cici woroche ashina'osh damoch ogo no irtiya bet qoloch. Cici woroche cici bone kechimona, ya'o giddiresh, ebitoche taggon giddiresh, tate shon tatoch wochiyoch. Iche toommoch, iche naxi birowon, tato gijiyoch shunoni, no shuna be katto beteqi. Woddena'o wochi bone riporto no wonta getteti. Katto mona, shune beti no bete. Shona shahona yeshet koberon kate ciinni maco beshe bochona shappo bekket dubbiyena'o tune gato. Mosho qeyi bare kattoch bi giyan beta meqeqona bono ciinni mocho shalligichitone. Tunebani shere kattona toce bochona aho bekke beto tunon birit yabe wullena'o. Taggo giddi bet gorena'o iber ciinona tokki kocona shuno qawimo tunono malleta. Wotta ebin konjo immiqi worafe shahe gannona kitamite quye bero kichit ocho be bo'o bete getone. Andire bo'o. Andire bo'o. Andire bo'o ogetomon, imirkimon, andin federale daqqona kechiti shahe ganne quye worrabe addo, 1065, 2011 kechiton cinnimona, ogetomon hinaron konjo ichimone beto geton. And arochena giddeto amone, ya'o giddemmo gata, hukke ya'o gidde gata, yararona tokkena ikko bi yeshe gata. Ibet shalligo giddetan ihaton no geet noo bete. Are xaa'ooch woraafe teqlay nalle kexoche waati nallechino beetete, guude nalle kexoche giddet nallechino beetete, woraafe berciinoche waato beete, guude berciinoche waato beete. Bari bare ciinnim kuxino beddayna, woraafochen guudochen ataalla giddetena, no giddet ihaatiyochena, are bo'o koonjo imena, gawcha qoyito gechela kachi qidech bikin digaatana, and gumbecho ta irtite ibeetoch ikke maro woye kaatto geche beetona, kaattocha qano amma beeti mooyo beete. Doye xurtinoon xiishiyoch dojjechina'ochi diddaarona daqdaqona beet doye sekterena'o waanje iishuno qaawmo tunon woraafe hille iraashittinoona ibaariye kilastere ibaarichinona doye beere wulleno doono Almaw Zawd gatisone. Doye ihaatiyon bekkeemmi gawaatoch wochibone immi shimboona woraafe dojjechina'ochi diddaaro keejjine guude doye injoon Boongi katamocha gaddite. Hanon qannayti Mirata Biraane. Qaabab Gime Itophiya macceena'ochi woraafe dojjechina'ochi diddaaro woraafoch danebet dojjechina'ochi wurona gaaca gaaceen oogiyoye besheta doye xurtine toommoch demokrasi shafiro kuppemmoch ebommono maccetatittinon xiishiyoch shuunebet diddaarone. Diddaaro keejjine guude doye injoon gedona doye xurtine toommoch bekkebet iriteena'on biishoyich barbare yiiteena'ona phira boshon shuuniyona daacho kobereemmoch shuune bedane. Ebino doye daacho tatemmoch woraafe dojjechina'ochi diddaaro koonjo geddi shuune bedane heytone diddaare pirezidanteeno doono Akaalu Alamayye. Xoobocha dane wochon beshit woraafe hille iraashittinona ibaare kilastere ibaarichinona doye beere wulleno doono Almaw Zawd gettitommon doye xurtinoon xiishiyoch dojjech diddaarona doye gatto ikkittinona shuuno qaawi heytone. Tophiye dojjechina'ochi diddaare pirezidanteeno Dokter Yohaannis Benti boqoodona woraafo andiro tunoona yeshita diddaaro konferanson qannayona irite biichi kaattoon tachoye besheta doye daachitinoch bi geddibeet qiicco gaawoto tunatoch ando beshe daacho kobereemmoch kuphita shuuno qaawi heytone. Doye kexina'och bekkebet iriteena'on bariyona biichi kaattoon kotiyoch diddaaro yiiteena'on gaachona phira boshon shuune bedane. Ebino konferanse toommoch boono kooroon giddit Dokter Geetaachow Roobi, matteet Dokter Maasrasha Kaasna, matteet Dokter Attirse Awaagginem. Giddet phira boshe toommoch echoona qoytonti ijjitete. Tiit shalligena'o daggoche phireta danet biichi kaatteena'on gawatoyich ibaariyona shuunemmonone immo danehe. Tiit shalligena'ona echeena'och phira boshon qannayit yiiteena'ona wochoona biriyoyichete. Ciirocha phira boshon qannayit kuxina'och gallatiye miixe worqato ichete. Woraafoch gawaate bet federaale gommi pirojektena'ona bare xephe umiye shuunena'o daacha chootunemmoch qoodech kuxina'o ubba ibaariyo qaawihe gettete. Ifederi katemona xephe umiye ministeero Tophiye gommina'ochi gidechona ibaariyona tacha kechit numme woraabbe toommoch Boongi katemocha ihatete. Hano woraafe taati daniye moshoche dantone. Tammirat Hayil Giddemo. Harche xoobon ibaatona qechit katemona xephe umiye ministeerocha kocet xephe umiye shuune toociyech doono Tewodiroos Tegeny gettitoommon xoobo tachet numme woraabbo woraafoch gawaatebet federaale gommi pirojektena'och gawaatona yaggeem xephe umiye shuunena'on xephitone itone. Tachet numme woraabbo woraafoch gawaatebet federaale pirojekte shuune shuuraare toommoch bekket aahena'on echiyoch ooge henecho bi tunono gettitone. Ebiye besheta tatet gommi shago beeyemmoch gaminona shuune beto tunon getona. Ebina bare shaayim xephe umiye shuunena'o yechet bajetona goorona boono toocemmoch woraafoch daqdaqona bet qoodech kuxina'ona kocena'o boono qoodoon kechemmocho echetone. Woraafe inde qeje ikonoomina xephe umiye mooshe boyech Dokter Injineer Mitikku Bedir boqoodona tachet numme woraabbo woraafoch gofe bet gommi pirojekte umiyena'on gawaatoch gamin shalligoon yechimmo tunetoch toociye qanna ubbe qoodech kuxina'o wullittinon keyo qaawihe itone. Xooboocha woraafoch gofe bet gommi pirojektena'o bet daqqona numme tache woraabbe sanedo giddeta ihaatiyo giite. Eb xooboocho woraafe indeya aaninonino doono Wondimmu Kurti, woraafe nalle kechi pirezidaanteno doono Qoccito Gebre Maariyam indaakka woraafona federaaloche kaachet qoodech kuxina'o dane qoodetete. Oogetna'ona shuchet Kafi Televizhiine dabbechna'ot, hanachich Kafi Televizhiinoche qannit hanena'o ittosh dabbibe yagtna'on shaahete. Hanena'on gidde abe ittosh na tokka yago Gaddito ta Antanaf Qatane echeno. Ade qannayina'ona tokki, gallame yago diggo.